Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, apit jurai di mana pun anda berada. Saat ini kita dang di majung baguk, persiapan kandek ngarak para tamu undangan. Nah, sebelum ditanakkah, au behas ni nak kita tampi kudai. Ini salah satu ye dang nampi nah. Buar wer dia. Dia nak betina benar. Batin lagi pacak. Itu dah. Nah, udem. Lihat tu. Memang lah lama belajar. Kakaknya belajar, memang lah pacak dia. Jangan tumpah hanya. Ini dia. Senior nah. Ai, ai. Nah, jadi itu saja. Demikian acara kami pagi ini, nampi behas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.